Assalamu alaikum. Hugabili matembezi ya daima, hapvirilia harumwa omva wahe numérique, ndo mada kabaoni wa mwaha unu, harumwa esherehi yahe matembezi yahe zentsi za kiarabu. Maelezo ndo harumwa etaarifa habari yinu. Hunika picha ndjema omkabala wa matembezi wa Nyumba Juu, inu azma yungwa omhono ne barnamaji ya usahilisha hazi ha tafsiri ya ubarikisha ematembezi pvantsi juu. Harumwa mifumo mili ya msomo, wanajeshi wahe AND, jeshi la twaifa la maendeleo usoni, wastakabadhishiwa stishahada za mwiso wa misomo eyaho wa inu. Na zinu mwengoni mwa ze mada mshindzi za imise taarifa habari yahatru yahe makati yanu. Yendelea yaho wa inu harumwa le jumba la mawakala, usiku wa dunia wa matembezi wahe zentsi za kiarabu. Ne mada tsaulwa omwaha unu, ndo kurubia ematembezi ya daima, hapvirilia harumwa omva wahe zena hau za simu na mawasiliano. Shafa Umarufu ne mapicha ya Salim Zarkashi. Wo usiku wa kiarabu wahe matembezi, usherehilwa ha mara ya mwando hunu Komori. Ye mada ya tsaulwa, matembezi ha urumia eteknolojia nyumeni. Madhwamana wa siasa na mawakala wahe le kungumanyo la kiarabu la matembezi na madhwamana wahe le shirika la misafara ya hawani Egypt Air warenge funvu harumwa ye hafla yinu. Ye sherehi yika shwabaha hosoni mwa le kungumanyo la kiarabu, likane upvenufu juu mwa ye majumba ya matembezi harumwa yentsi. Ngo mdjomba ntsi yatru yo ntsi ya matembezi. Izo siwa za matembezi, wao wadja pvanu watembea wao no washangaya, wanambia wanu ngo mna ntsi tajiri wala kamsijua. Ngono ikao leo ika ulimengu wao no ntsi yanyu namna yayo na utajiri wa matembezi mlio nao rangu ulanga, rangu zi plage, rangu ni masiwa yanyu namna yake ntsi, bila shaka ni maturisti watsokusudia wadje, mana udziro ulio ndo kamba ntsi yatru, yo djulihana ka Komori, be ushinda wandru warambue swafi, waone, wajue asuli na utamaduni wa intsi na izo ikao intsi ya miliki, harumwa mva wahusu utamaduni na ustaarabu wa matembezi. Izo wengi waka wazidji. Wadja hunu sur place, ndo waonao ka kweli ino ntsi ikao matembezi yadjo ibasauwa ha uharaka. Harumwa ye sherehi mashuhuru inu, upvaendelea mizino ya kitamaduni, ili uonesa wo uhususu wa shikomori. Me wandru waono ka quand même, wandru waifanye symbolique, wandru waisherehile juu wafilme, wandru waonese utamaduni wa Komori pvondze, wajulize ntsi yatru pvondze, waihudze. Wo nyo ndo watsaha, mana ngodjo ka ino, lino kungumanyo ikao, lio ntsini mwa izi umvuli wa Ligue Arabe. Donc, ikali warambia uka rifanye namna ya usherehi, ya uronese picha la husu imatembezi yatru harumwa intsi. Rizirenge, baisha wandru kaka wahi wajitayarisha, ndo be quand même rizirenge uka rizitayarisha hena mna rudjo shinda, ne événement mauri de ino ifanyishihe risilishe kwa ivire tu namna. Ye muhafidhu wahe lisiwa la Ngazidja, Mhudini Siti Farwata, harumwa ye hutuba yahahe, hadhukuru ye mishirikiano ilio baina yahe makungumanyo ya kiarabu ne Komori. Ye mahafali hukaza kifu, Mhudini Siti Farwata hanikiwa bambu ne le kungumanyo la kiarabu linu. Ye mwandzishi jimla wahe wizara wahe matembezi, Muhtar Dada, hasisindria umuhimu wa ubasauwa ye matembezi yahe ntsi. Wo usiku unu wa shiarabu wahe matembezi, ngolindwao na marunda. Mengoni mwayo, ndo mjadidisho ye mishirikiano baina yaheze janibu zo mbili. Harumwa nkade wa humhifadhi na mnika thamani ze athari ne ze nyijizi za shikomori, le kungumanyo la SADEVO hahunga mhono ye barnamaji ya usahilisha ze hazi, liwonese mfumtsanu inu harumwa mji wa Djumwashongo, hambu ze hazi zatrilwa ndziani, harumwa ye barnamaji ya utsaha babula mahalani hwa matembezi, harumwa mkabala wa Nyumba Juu. Husamidine Ben Ahmed ne mapicha ya Salim Ali Ratiraka. Yinu barnamaji ikayao emakswada hayo ndo urenda omkabala wa Shongo Dunda mahalani ya matembezi. Ombasauwo ye matembezi harumwa omkabala unu, wajauwo mwaho majumba ya kuhambwa bengalo ha lugha ya shimanga, no mrekebesho ye ndzia ya handa harumwa omkabala unu, zirendeha muhimu harumwa ye barnamaji ikayao, ngejo ugharamiwa kiasi ya milioni 50 fedha za shikomori, no mkontsi ukuhambwa SADEVO, ikayao unu wa kifarantsa ujihundrao hunu masiwani, wajau ye wizara yaheze habari zahe hazi, harumwa ye barnamaji yahawo ya ubasauwa ze hazi, ngwajo ugharimia kiasi ya milioni 75, ili ubasauwa ye matembezi harumwa omkabala unu. Projet uyo ngesahilishao owandru ikayao ngwajo kotsaha wende waone ye site, wahundre pvahanu walale. Haufanya ze projet inu yahusu ze bungalow, hadi tsena ngesahilishao ya ukaya o muheyo harumwa isiti ya Nyumba Juu, sha o mwe wa hule vahanu kayao, ya voka mdru akentsi, ya vumwe, hata mdru adjo waswili, Kundra ndzo rifanye ye projet ya heze trois bungalow. Azma hama nda zinu zishukuriwa hakuu no mdji wa Djumwashongo, mahususu ndo wanazidjana ikayao uhimilia ha uvirilia o mkabala wa Shongodunda. No upande wahao, ngwaonesa ya ukana inu ngedjo usababisha o mbasauo wahe ankiba, sha wadjau tsena iridi ibasauwe hazi harumwa o mkabala unu. Marunda ngao mendji. Ngapvo ukaya montsi ngadjo ubua hazi ya numeni, ngadjo utsongeza e revenu, yaani maesha ya wanadamu wendji ngadjo améliorer raha harumwa mdji wa Djumwashongo. Na namna tsena ukaya montsi pvala ngasina o msiru ulo mwema harumwa entsi. Halafu apvasa inu ngwadjua ukaya wandru wendji ngwaenshio harumwa o msiru uwo. Ngarandzo rifanye namna uta ripvunguze ho ungue miri harumwa o msiru. Yapvo ndapvo ukaya rirenge wandru wendji wakofanya hazi yahe miri iyo, riwatria harumwa e shama, namna ukaya ri améliorer maesha yahao, pvao wapvunguze o umpvu wa miri na ri protéger ye ya environnement. Ndo uonesa ukana o mkabala wa Shongodunda, ngodjihundrao takriban metera zihwi zili no mdji wa Djumwashongo ya Hambu, ikayao wadjau tsena, hunu urendeha mahalani ha uhifadhiwa na ubasauwa, holiho ngiho mahalani ha tarehi, sha wadjau tsena mahalani ha matembezi. Ndo uonesa ukana ho mahalani hunu wadjau, ndo uparihani hawo le jumba la Mshambulu, ikayao liwaha o mwaha 1883. Ngarendeleao ne taarifa habari, uonesa uka UNFPA, kungumanyo lahe jumuiya ya madaula lishuhulihanao no wakazi, listakabadhisha usoni mwa muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja Mhudini Sitti Farwata, zana zakusudiwa udjo rumishiha harumwa le jumba la wana ne zitrendwa za kifujari, lipasiwao udjo ona le jua pvanu harumwa lesiwa la Ngazidja, harumwa muda utsodjoka mle pvanu. No mhantsi wahe le jumba linu, inu azma yatrilwa ndziani, ne muhafidhu wahe lesiwa ha tafsiri ya utsaha pvwakaye makazi ya ufikiria namna ya wana ne zitrendwa za pewu pvantsi dju. Wadjuwa ka UNFPA ile tsi ndo handani wasaidiao ye Komori, hususan tsena nde Ngazidja, ngwafanyo hazi hakuu harumwa entsi inu, usaidia wandru washe, wana. Halafu yapvo yo tsi mastaanjabu, ukaya dhwamana wa nyumeni ya hadja dje arione, aribalie no msaada unu. Wadjuwa tsena kaya pvwafanyiha mahazi zindji, zahe ze sharia mshindzi, zahe ze haki za wandru washe. No wana ikao UNFPA wao ndo wakao uzifanya zanu ze hazi izo, wakati naka komiseri, ikao ngazihundrao faida pvaha wandru washe, ngarombo Mungu kana za sasa na ngwadjo zifanya harumwa entsi inu, ili wasaidie mbasauo wahe mdrumshe ne mwana. Ye mudiri wa idara hazi ho jumba la urais, Docteur Daniel Ali Bandar, hapara watrangazadji habari harumwa monano ya huwa inu. Eza ka mahadisini ndo mwaswili ye mfumontsi kabili pvantsi dju wa rais Macky Sall wahe ntsi ya Senegal, rais wadjau huongoze makati yanu le kungumanyo lahe ze ntsi za Umoja wa Afrika. Wadjau ezihusianao no mdjiondziani wa mkontsi wa twaifa itarehi 28 ya février kabili zika baoni harumwa ye mahadisi yendeleanayo pvwadzima no watrangazadji habari ya huwa inu. Narimshilii. Tukufu wahatru, mdjeni wahatru, Macky Sall, pvo djo riwasili ka Mwenyezi Mungu apvendze, ye mfumontsi inu yo ushao, ka Mwenyezi Mungu apvendze kakoza zidi, yapashiye ye mfumbili idjo udunga pvo. Pvo eka hadja yapvo, ngasina ze barnamaji pvo ikao ziri tufanga ndasi naye. Djo wasili hunu présidence, yadje yalahikiwa ne mhuu wahe daula, Son Excellence Azali Assoumani, wahadisi yapvo, ngapvo mahadisi pvo ikao ne ze ndrongoo lazimu zifanyishihe yapvo. Yapvo président wahatru ngudjo kaya ne délégation yahahe, pvahe président Macky Sall kaya ne délégation yahahe, wakentsi pvwadzima, harumwa table ronde, heni wandru wambe eza hao. Ezidjo uhadisiwa yapvo, ngasina accord zilo zindji kabisa, sha pvasa, ezilo tayari, izo accord takriban mfukare, ngarombo Mungu pvanu na maudu ritimizi hasa rifanye nane, ili zidje zihadisiwa harumwa ye mahadisi yao. Entswa pvili kwezi watukufu, udjo djuha, udjo lahikiwa, udjo hadisi ndeno wananyasi wa Senegal walo pvanu, udjo lahikiwa au Palais du Peuple, haenda fanya discours à la nation, eka ha roha yapvo atimizi iho, mafalio pale, hatamani yaombewa dua Komori, apvo ngudjo guidewa ni rais wa daula, yawasili zawiya na Moroni, ende yaombewa dua iho, yarudi yaonesiwe tarehi yahatru, mana ondro hanyisa udini, rionese tarehi yahatru, ili zila zakantsi, yaeneze iyo. Apvo ngudjo ndza he mfumbili, mfumraru, ngaridjo udjuha pvo tasi, rangu saa 4 za mtsana, ende rahadisi, ulawana ne dialogue raitamani. Apvo mbulwa hayo, ile cérémonie officielle, la shaka fihi, coordination, wadjo karibisa wandru, apvo ngapvo madhwamana opposition wadjo urenga funvu, apvo wadjo urongowa, nga madhwamana sirikali wadjo urongowa, ngapvo madhwamana wanu wambao nde communauté internationale wadjo urongowa yapvo, ngesa ila ibalwa ne raisi wahe daula. Wadjo urenga takriban ntsihu 20, wo ndo windji, sha ngedjo kiri pvunguze, ya ukana ze thématique pvwe kaudjo zidjo retenewa harumwa wowo yapvo, wadjo zihadisi hayini thématique ndzima yapvo, tsi ukana ngwa hadisi yo ntsu ndraru, thème ndzima, ntsu mbili, thème ndzima, sha hayini thème yapvo, ngiyo na haki eze ntsu 20 izo, itarajamlwa, ihadisiwa, waishiliane, hata waparise ezidjo ka mwafaka ne ntsi yahatru. Ujumbe waho mdji wa Ikoni ulahikiwa ye mfumotsanu inu ne raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Ye madhumuni ndo wonesa usoni mwe mhuu wahe daula ya uka ngwaho dingoni mwahe na ngwa mengoni no wadjo ka urenga funvu harumwa ye mahadisi ya twaifa yapasiwao ndjia ndziani tarehi 28 ya février kabili, ili utekeleza eza hawo fikira he mfaida nkuu yahe mendeleo usoni yahe ntsi. Omdji wa Ikoni wafikiana ha ndrazi na mashawiri na udzima na uaminifu, wadje waone prezida. Ikao ye prezida wahe masiwa yanu, she ye mwana mwa Ikoni. Apvo eze fasiri zika mbili. Nde fasiri ya uka Ikoni waka udja waone président de la République, ngapvo ye fasiri ya pvili ya uka wadja waone mwana hawo. Ili wamhakikishe ya uka opvahanu ya faulu, yapvo ndapvo wa Ikoni walio. Opvahanu ikao nde ya kazo ye ngayo, yapvo ndapvo wa Ikoni wakazao. Opvahanu ya reme matso, yapvo ndapvo pvahanu Ikoni wapvausu. Ye fasiri ya pvili ya uka udja rione mwana hatru, nda uka woyi mwana ikao, eka leo ngena uprezida, she ze ndeleo zahe pia, neze famiyi zahahe, ziunganya harumwa omdji wa Ikoni, harumwa ye malezi yahahe ya msomo, he malezi yahe ya uhifadhi wa binadamu, eze ndrongoo izo pia hazifanya ho mdjini Ikoni. Yapvo wo mwana mwa Ikoni. Apvo nge leo, waka udja umbushile heri ho misafara ya uroha nyumeni pvanu, enda ufanya. Adi djeri mthubitishe ya uka e dialogue, ani wo mkontsi ya uhabili harumwa ye masiwa yanu, wa Ikoni ndo watrende wa uamini, adi wadjo huste. Wandru washe wahe janibu ya siasa CRC na ze janibu za siasa zishangiriao yezi, wadjimiza monano ye mfumotsanu inu harumwa omdji wa Mvuni ya Bambao. Eza ka mahadisini, ndele suala laho mkontsi wa twaifa, na ujadidisha upvwadzima waheze janibu zishangiriao yezi, uwaswilisha ye Komori harumwa daraja ya maendeleo mema, pvanu no mwaha 2030. Nourdine Said Ibrahim na Ibrahim Kabavo wakahadhwiri. Ye mvua yakausiha mbongoma harimwa ibambao ya juu kaijaziki o wandru washe wahe janibu ya siasa ya CRC, ye madhwamana no wandru wa aidiyo ye siasa ya mhuu wahe daula, wake kwadjitekeleza ha winji harimwa o mdji wa Mvuni. Heshwa baha shinu o wandru washe wahe CRC wajuza kirasmi o mkontsi wahawo. Mariama Ali Abdu, dhwamana ya trende ya o mkontsi unu, hasisindria ujumwa o mdjitoleyo wahe mdrumshe harimwa ye siasa, no mdjikimu wa maesha wahawo. Ye raisi wahe daula hanika furswa ye mdrumshe mkomori, holiho Rabua Yusuf, ha urenga mfano ye muhafidhu wahe she siwa sha Ngazidja, na hazi za udhwamana zinji zadhwaminishiwa ye mdrumshe. Unu ndo wakati wa uka ye mdrumshe yarwaye o mtsango wahahe ujumwa ye mahadisi ya twaifa. Ye malezi yaho wana, o mdjikimu wa maesha wahe mdrumshe, ne siasa iliyo hunu ndani no pvondze, ndo zapanga ye hutuba ya Mariama Ahamada. Baada ha dafyau ha mara ya saya ye yezi, ye mwandzishi jimla wahe janibu ya siasa ya CRC, Yusuf Mohamed Ali, hapara o wandru washe wadjihudumu ili ulahiki ha sheo ye raisi wahe ntsi ya Senegal, yalindwao ye mfumontsi kabili hunu Komori. Ho nkade unu wo wahe mahadisi ya twaifa, mdzima mwengoni mwa wanashama wahe janibu ya siasa CRC, hadjitamka usoni mwa ORTC ili upara o shababi warenge funvu ha winji harimwa ye mahadisi ya twaifa, hapvo yaka ze fikira zahe shababi mkomori ngizo muhimu harimwa mpangisho ye maudu yahe ntsi. Narimshili. Ngamparo ho winji waho jimlifu wa Komori pia. Minu hude mashababi wadje rende rakubaliane harimwa mkontsi unu, ba nguona marunda ye dialogue national inu, rimwambiani ka pvanu unu mkontsi, wandru wende wakentsi, wachague, wadjiamue. Wandru wahe ntsi wafikiri ye maesha ya leo na maudu, yapvo ngaripara ha windji, ho ujimlifu wa Wakomori pia, ha waume, ha washe, ha hudja rende radjiamue, ha sababu nde ye affaire yahe dialogue national, ya hwenda ratsahe, rabasauwe ye maesha ya Wakomori. Rwalo hule, rwalo karibu. Ridjo djibiwa ha windji, ndje, harimwa omkutano, ha hwenda rende rashawirilane, ha ubasauwa ye maesha ya Komori, o ntsi ya Komori ibasauhe, insha Allahu Taala, apvo nge ngaritsahao. Ho mujitama waho Wakomori pia, ho ujimlifu wa Komori, ha hwenda radjiamue, ha ukana pvanu, iyo leo nditsinu handani, pvanu juzi rifanya assises, rende harimwa élection présidentielle, rende harimwa élection gouvernorat, rende harimwa élection législative yapvo Komori, rende harimwa élection za ye mamaire wa ntsi ya Komori. Donc, yapvo leo, karitsuhenda rakentsi kahanga ndo ra se suala la vote la 2024. Ngarendao ha hwenda ratsahe dalao la hezilo mbi, rizirengeze zike ndjema hama ngapvendze. Ngaromba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aridjaaliye, Wakomori, ho ujimlifu hao, rihundre mavuna. Hama Mwenyezi Mungu apvendze, yabasauwe maesha ya Komori, ho ujimlifu hao, owalo wayi Mwenyezi Mungu abadilishe wake wema, owalo wema Mwenyezi Mungu awazidishe imani ikaye ha windji. Karitsulawa harimwa omva unu wahe mahadisi ya twaifa, wonesa uka ye mwandzishi wa twaifa wa janibu ya siasa yabalia le dzina Ulezi des Comores, Mohamed Mozawar, ngudjipango udjorenga funvu harimwa ye mahadisi ya twaifa ili wonesa eza hahe fikira. Ulihonda ye, yetsi mndru wahe sirikali ili ye makati yanu, amma horenga funvu harimwa omkontsi wa twaifa, utsanganyao Wakomori wontsi ngiyo wajibu hosoni mwahe, naye nguwonesao uka katsi kinyume na mbasauwo omwendeleo usoni wahe Komori. Narimshiliye. Sisi janibu, ikao randzi 2016, si kinyume ne ezi, yazalisha si tsi kinyume ne maesha mshindzi, maesha bora yaho Wakomori. Le 29 mars ya mwaha jana randzishiya ye mhuu daula ukana nge bidi haraka upare Wakomori wontsi pia, watsoki harimwa yezi, no walo harimwa yezi, ne diaspora, ne société civile, rikentsi pvanu pvwadzima rimane magora, rihadisi matso kwa matso, handza ye maslaha yahe ntsi, halafu mezi 12 après wo mwaha. Ze ndrongoo zindji ndzo yeni rike karikaya. Hena mndru ngena fursa ya utsanga omtsango wahe, maudu, ye tarehi idje imrongoo. Nge bidi rende wakati, rishiliye ye mibabandano ya kisiasa, rikentsi rihadisi, ridje ridjuwe hena mndru ye dhwamana yahe, izo yafanya jana. Hama nde hena namna razionesa harimwa ye hutuba ikao rifanya hamdjulishe zani. Yosa ukana pvanu, djuu yahe mashakili ikao ngayo harimwa ye ntsi inu, sha ngapvo nukuta mbili ikao izo nde zatsongeza, zizayao problème zirwa djina. Ndo udzima wahe le twaifa, ikao utrilwa harimwa ulembeleya, na ne amani, ne maslaha ikao, wo ndo mdzadze wa maendeleo usoni. Hena wakati ze ndrongoo zo mbili zidjo mkinishiha. Na izo, zo uzalwa na mahakama ya kweli, hau kaya kweli, na rikubaliane ukaya ngapvo udziro harimwa ye mahakama, yapvo tsina ufanya développement, ngaridjo uzamba harimwa ye la tabu izo sisi rifikiriyo harimwa ye la tabu izo. Izo kweli ngapvo udziro harimwa omnyanganyo mali, ngaridjo uzamba harimwa ye la tabu izo sisi rifikiriyo. Sha kena ukiri harimwa mkontsi muhimu madawu, ikao ngo harimwa ye tarehi, ukao baanda omkutano wafanyishiha Fomboni. Ntsu amini ukao wafanya, ngapvo, wafanya mkutano wa siasa, ukao lazimu unikiwa fikira za kisiasa, hama nda unu. Baada saya yahe taarifa habari, ibendelea hunu Moroni, mkontsi hadhwiri mwa madhwamana mbali na mbali wahe ntsi, wawaruhusu wakena upvezo wa matso, djuu mwa ze namna zontsi za upvira, ili wawane no bure harumwa ye ntsi, na inu anzma yatrilwa ndziani ne madhwamana wahe barnamaji yambwao Bundo la Malezi. Narudunge ye melezo pvwadzima na Ikam Ben Said, hau yanshe mapicha ya Salim Ali Ratsiraka. Madhumuni ya omkentsi wa handa unu waendelewa na ibarnamaji ihiriwao msomo na hazi, nde utsongeza imadhwamana walio pvanu wakena uoni harumwa izi barnamaji zidjo waruhusu watowe ubure ulio harumwa intsi. Na izi hazi heli zidjo endelea pvutsoka mbadiliano mafikira baina ya iwandru wadjo ka pvanu, namna ya ongedza maarifa ili izi hazi zipvire ha uzuri. Natsupvadza nanyi semba i projet ini riona ileo, irwa msomo na hazi, mselo afete zi makalima yo maili msomo na hazi. Pvapvo iyo projet iliomba lazimu ani rihensi, baada ya enseignement général, be Komori hatru ani ke enseignement technique et professionnel. Introngo ndi bwa msosi. Leo nde ripara harumwa intsi, mana hale rakona mba pvo, wana pia naendro harumwa enseignement général. Be pvani pvo wana mba watsovendza. Plutôt yao kamba waende harumwa enseignement général, wafanye bac général, et puis waende université, waende wafanye licence, master na doctorat, zo watsovendza wapare msomo, amba pasi urenga maha mengi, washinde harumwa maha miraru minne, wapare hazi wafanye. Iyo nde ichungao ratianzia ni projet ya enseignement professionnel. Donc, séminaire ya ujo fikiri namna ntsini so tia nguvu ntsini ya enseignement yo, harumwa entsi ya enseignement technique et professionnel. Iwakala wa Umoja wa Hulaya atininia djumwa ezi hazi za ulanga na ezi hazi za mawasiliano. Be wajau, ika ilazimishiwa imashababi wapvelehwe usoni, mana wao nde twama ya meso. Ibarnamaji ya handa ino iharamiwa milioni 9 za euro na Umoja wa Hulaya harumwa muda ujoendelea ata maha sita. Hafla ya ustakabadhisha stishihada za mwiso wa misomo usoni mwa wanajeshi wa ile jeshi la twaifa la maendeleo usoni yendelea ya huwa inu. Zinu baada misomo wendelea niyo pvwadzima na wataalamu wa hentsi ya Farantsa, harumwa pvandza la mifumo mili ya kawajadidisha maarifa, ni misomo ikaunjia harumwa mkade wa mshirikiano baina he Komori ne Farantsa. Anlia u Ayub Abdallah na Ibrahim Kavavo wakahadhiri. Wanajeshi mengo mirandaru na mwidja wanikiwa ze stishahada zahao baanda ya mifumo mili za mjadidisho maarifa, ili waendelee ne zihazi zahao ha namna njema. Ye misomo ika iwashiha harumwa wo muhifadhi no upvama ye zombo warumiyao, na uhubiri o wananyao wakati walio harumwa mbwana. O wanajeshi wanu wafanya jitihadi na ushujaa harumwa ye misomo yinu. Ye misomo yinu yendesiwa ni madhwamana wa kijeshi wa Farantsa, holiho nde dhwamana wahe difai pvanu ntsi juu. Inu alama yaho mdungano mwema baina yahe ze ntsi zo mbili. Inu furaha nkuu, ha ukarika uvurana ha ideoloji za siasa na uvurana. Apvasa inu, izo kalazimu rivurane, sha ye muhimu nde amani, apvo nge na ulo na ilmu, na tsanganyihane mtsina, yasomise utsina, ili rishinde ritsanganyihane pvwadzima, ripréserve amani. Leo rija uri waso waja hunu waja risomise, maudu ngadonda rawasomise. O wanajeshi wanu ngwaona ye wajibu ya uilimisha o wananyao, holiho nde maarifa wayahundra. Nous voici réunis ici. Ngarendeleao ne taarifa habari. Baada maha minane yarumishiha harumwa ze dhwamana za utrendeya ekipu ya twaifa, Amir Abdou leo inu haonesa uka ngurontsi ze dhwamana zinu. Naye hashukuria o wandru waka humshangiriya wontsi, rangu ndo muda yakana ze dhwamana zinu, hola rangu watezaji, washangirizi, waswili ya sirikali. Na ulawana ni raisi wa le kungumanyo la mpira wa mndru, eza jiri zinu leo ziwatosheya, holiho ndo wakati za haja na rumushili. Unu tsi wakati mwangu, harumwa e fédération yahatru, mana ngamdjuwa ukaya mars pvanu déjà. Ngarendao harumwa match, rohe apvo mois de juin, ngapvo match nne, septembre match mbili, za eze éliminatoires za CAN, apvo ze éliminatoires zihisa sha, ilazimu relewe ukaya hazi entraîneur inu, yaani inu hazi tso nyangu. Hazonesa ndo ukaya, yaani, hajibiwa, hashukuria inu aventure, haonesa ukaya haka épanoui, mana wo mndru passionné wa mpira, sha narikubali kaya ngarona inu tsi hazi nyangu, inu hazi yendza pression, inu hazi yendza lawama, inu hazi pvoko, yena saya mndru ulindwa na résultat. Sitsoona mndru eshuda match ndzima lawama. Donc, après 8 ans, fikira zonesa ndo e mahala rawaswili mbwese, haono ukaya hatsaha wandesha hekeli nimdjuwao, hau hekeli radungana, hau yadungana ne fédération, yadungana ne daula, yaani, kana uri rantsi, mana ngamdjuwa uka expérience yalo nayo, upande wahatru si ngasina besoin naye, hena mahala yadjo kaya, c'est normal, kama nge pvamwana fédération, ukawala wa proposition, fadhali kavahasha. Habari za ulemengu.